بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nou rod par Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Fer rapel, rapel li profit bann dimoun ki ena iman. Meyer parol se parol Allah subhanahu wa ta'ala. La nou rapel nou enn ti soura dan Koran, pli ti soura ki ena dan Koran, soura Al-Kawthar. Soura Al-Kawthar, trwa ayat. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Trwa peti verse ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann lor Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa ayat, kouma nou kone, enn ti soura dan Koran, me selman so konteni extraordiner. So konteni extraordiner. Se trwa ayat ki finn desann, ki finn revele lor Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Makka. Avan ki nou koz sa soura, li bon ki nou abitie bann dimoun pou rapel ki trwa ti ayat, me difikilte ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gagne pandan revelasion sa bann verse, li bon ki nou met sa kler dan nou lespri. Pa ti enn zwe sa pou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa ti enn zafer sinp sa. Pa ti enn zafer fasil kan revelasion desann lor Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? Li bon nou konn li pou nou pa vinn ingra vizavi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li bon pou nou konn li, pou ki nou konpran ki valer sa Koran ena, pou nou pa gard li ziska ki li ranpli ar lapousier. Li bon nou konn li, pou nou kone ki sakrifis ki ena deryer la pou zordi nou pe ekout Koran. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Koran finn revele lor mwa atraver Jibril alayhi salam. E Jibril alayhi salam, kan li ti vinn revel Koran lor Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti vinn dan de fason. Swa li ti vinn dan form enn dimoun, kan Jibril alayhi salam revel Koran lor Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, swa li vinn dan form enn dimoun, swa li vinn dan form enn son, tande. E Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn dekrir sa son la koumsi enn lasenn pe rise dan enn lakaz, dan enn hall, dan enn plas. Li fer enn son, enn eko, kouma dir enn vibrasion. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, sa ti extra difisil lor mwa sa. Mo ti gagn boukou difikilte ar sa. Ki kantite difikilte Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gagne? Toudabor, lor dounia la, depi premie mizilman, Abu Bakr radiyallahu anhu, ziska dernie dimoun, si enn verse desann lor li, li mor anplas. Eski ou konpran sa? Depi Abu Bakr radiyallahu anhu ziska dernie, si ti kapav, Allah dir, be, ok, mo revel enn verse lor enn insan kouma nou, li mor avan verse la fini so revelasion. Ki vedir, li pa enn kiksoz fasil sa. Kifer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti kapav avek difikilte, parski, kouma nou kone, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so kapasite 40 zom. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so lafors, so kapasite 40 zom. Kifer Allah finn kree li dan sa fason? Enn de bann rezon, parski exizans sa mision. Pa parey kouma bann lezot liv ki finn desann, sa Koran. Pa parey kouma Labib, kouma Taura, kouma Injil, kouma Zabour, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann enn kopi direkteman lor enn skrip, lor bann plak. Non, Koran finn desann bout par bout, enn ayat par enn ayat, lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, donk, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Koran, li tre lour sa, dan so signifikasion, me osi dan sa revelasion, li lour. Kan revele, li paret lour terib. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Nou pe fer desann lor twa enn parol extra lour. Li lour dan so konteni, e osi li lour kan pe revele. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn zour revelasion desann lor li, li lor so samo. Enn samo, imazinn enn bourik. Ou trouv bourik devan ou, konbien pwa kapav met lor bourik? Be enn samo kapav 10 fwa plis. Par santenn de kilo, ou kapav poz lor enn samo. Kan enn verse pe desann lor Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li ti lor so samo, samo la tonbe. Samo tom anba. Pa kapav. So kat lapat pa kapav tini sa pwa. Be imazinn ki ti pase lor Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kantite difikilte ki inn pas lor Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a tel pwin, li ti pe gagn difikilte avek larevelasion ki li anvlop so vizaz. Li anvlop so vizaz, li met so latet deryer ledo bann sahaba. Sitan difisil. E imazinn enn dimoun, par exanp, enn zom, parfwa ena dimoun ena kouraz, so lipie inn koupe, oubien bizin tir so zong. Ena dimoun kapav tenir sa douler. Me selman li tini. Me selman telman li pe tini, ou trouv ki enn ti lavwa sorti, koumadir, li pe korde, enn lavwa korde. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe pas koumsa li. Koumadir, li korde. Kan larevelasion desann lor li, enn ayat. Sitan li gagn dimal, sitan li gagn difikilte, li korde avek sa difikilte ki pe desann lor li. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba dir ki enn fwa bann revelasion, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe gagn revelasion, dan enn moman glasial, fer fre, fre, fre dan Madina. Pa sa freser ki nou ena isi la, enn freser ki li sek, ki li atak lezo, ki ou met molton lor ou, ou kontign gagn fre mem. Dan enn moman parey, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe transpir gro. Transpirasion pe koule lor so lekor. Kan transpirasion koule dan freser, fodre ki ou fer enn zefor extraordiner pou dan freser ou transpire. Me imazinn ki kantite zefor pou tini sa difikilte, pou reziste sa difikilte. Li transpir frwad, li transpire gro dan enn moman kot ena boukou freser, kot glase. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, vedir pe transpire. Kan get so lekor, so lekor koumadir gagn bate. Rasoulillah. Alor, vwala difikilte ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn gagne dan ki zafer? Revelasion, 6000 verse pase. Plis ki 6000 verse ena dan Koran. Alor, ki kantite fwa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn bizin sibir sa difikilte, kifer? Parski li inn asim sa responsabilite antan ki enn mesaze d'Allah subhanahu wa ta'ala. Li inn asim enn responsabilite parey, pou ki zordi, frer an Islam, nou gagn larevelasion, nou gagn sa Koran. Alor donk, frer an Islam, sa demann nou pou ki omwin nou ena rekonesans pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Enn rekonesans. Kouma nou montre nou rekonesans vizavi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Enn lestim, enn lamour, otomatikman enn salam lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Koumsa ki enn dimoun li fer sa avek otomatism, avek ki so natirel, pa pe fors li, parski li trouve ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam merit ki nou kontan li, merit ki nou respe li, merit ki nou fer anvway salam lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pa se enn formalite sa. Parski li inn pas difikilte, sa se enn de bann difikilte ki li finn gagne. Se pou sa ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ashaddu nas bala'an al-anbiya, al-anbiya ashaddu bala." Bann profet finn gagn pli boukou difikilte. Sa se enn de bann fason ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn gagn difikilte. Ase imazinn viv ar dimoun. Nou tou fer lexperyans. Viv ar vwazin, ou gagn vwazin laryaz akote ou. Ki kantite difikilte ou gagne? Ler ou pe lir Koran, li pe met sante li. Ler ou pe anvi dormi, li pe fer tapaz li. Ler ou pe fer zafer, li pe zoure li. Finalman, ou sort deor, ou trouv manze gate devan ou laport. Ki kantite difikilte ou gagne avek enn vwazin? Pa li, enn vwazin. Pou fer sa kominote arab la vinn dimoun. Al lir sira ki difikilte ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn pase. Trwa zan li manz feyaz dan fason parle. Kantite taklif ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn gagne avek sa pep pou fer sa retourn dan le drwa semin. Ki kantite, vedir traka, ki kantite foste bann inn koz lor li. Ki kantite arsel li finn arsel li. Met fos sarz lor li, dir li li fou, fer mokri avek li, pran malpropte met lor so figir, lor so ledo pandan ki li pe fer salat. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe fer salat, li pa fer zot nanye. Nanye li pa fer zot. Me ki arive, kan li pe fer salat, pran dan linteryer enn femel samo, enn samel. Tou so bann malpropte, sa fetis, sa disan, pran sa, zet sa lor, vedir lor latet Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? Ti mank plan li. Ti mank plan li. Pa ti anvi, pa ti kapav rod enn lavi an roz, lix. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah inn promet li sa ki li anvi demande. Me li pa'nn demande li. Li anvi swazir semin de sa difikilte, pou ki nou zordi, nou asize lor tapi rouz. Nou asiz, nou gagn tou lor plato. Me pa bliye difikilte ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn pase avan. So madam, li tousel? Non. So madam inn ramas problem akoz li, akoz sa mision. Parski bann la pa ti pou atak so madam, inn atak so madam akoz li. Met sarz lor Aisha radiyallahu anha. Ziska Aisha radiyallahu anha, vedir enn malad, pa kapav lev lor lili, tom sek. Inn dir li enn madam ki ena enn move lavi. Aisha radiyallahu anha gagn fos akizasion, a tel pwin ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sorti, li anbarase, pa pe kone vre, fos, pandan komie zour sa inn al koumsa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam koumsi, vedir, latet ba, bes so latet, tou dimoun pe koze, mizilman pe koz li. Mizilman pe koze so madam inn tronp li, ena sertin mizilman jahil ki pa'nn gagn formasion, pa'nn koze, pe vinn dan zorey Rasoulillah sallallahu alaihi wasallam. Difikilte dan sa fason, difikilte partou. Bann la inn rod touy li, pikan dan so sime aswar, kan li marse, pikan rant dan so lipie. Kisannla, "Wa imra'atuhu hammalatal hatab." Umm Jamil, ladam, epouz de Abu Lahab, ser de Abu Sufyan, fann pikan lor sime Rasoulillah sallallahu alaihi wasallam, enn pikan rant dan ou lipie, enn ti bout zafer rant dan ou lipie ki kapav ete, ou tourne ek douler. Ou deza gagn pike ar pikan, enn ti pikan, ou lipie anfle. Imazinn ki Muhammad sallallahu alaihi wasallam pe marse, pikan pe anter dan so lipie partou. Tousala li bizin gagn difikilte, li. Pou ki zordi, ki nou devwar? Montre nou omwin rekonesan, omwin fer enn zefor. Vinn enn bon mizilman, tank dapre ou kapasite, enn ti bout osi omwin. Napa tourn ledo. Kan get ou, si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti la, ti parmi nou, get ou, get nou vizaz, get nou lifestyle, nou fason viv, get nou lamizman, gete kouma nou amenn nou. Bann sahaba, bann ki finn viv dan lepok bann tabi'in, bann sahaba dir ek bann tabi'in, kan mo get zot, mo pa trouv okenn Lislam exsepte namaz. Bann sa la, bann sahaba ki finn viv dan sa laz dor Rasoulillah sallallahu alaihi wasallam. Zot kan dernie lepok bann sahaba inn fini, Muhammad sallallahu alaihi wasallam fini ale, bann sahaba inn fini ale, res kelke sahaba. Li dir, "O bann mizilman, kan mo get zot, mo pa trouv okenn resanblans ant sa lepok avek lepok Rasoulillah sallallahu alaihi wasallam, exsepte ki zot fer namaz." Me si sa bann la ti vinn la, mo krwar zot tom sek. Nou dir, "Allah ramas nou anplas." Pena, nou pe disparet, nou pe detenn, nou pe ale mem. Alor, se pou sa ki li inportan ki nou rekonet sakrifis, pou ki nou kapav donn valer enn kiksoz. Fode nou konn so sakrifis. Pou sa mo dir ou koumsa ki kan ou tro gagne, ou vinn ingra. Parski ou pa konn soufrans deryer la. Ou pa konn soufrans deryer sakrifis. Ou pa vinn enn dimoun inb. Enn kafir, parol la tro prop pou met li, me se enn lexanp, nou bizin dir li. Zot pa merit ki nou met li dan sa lexanp, me se enn lexanp, malerezman pou nou. Enn gran miliarder, nou pa nom so nom, zis pou nou gard, vedir, sa valer, sa pou pe koz lor Rasoulillah sallallahu alaihi wasallam. Gran miliarder. L'homme le plus riche dans le monde. Alor, bann la poz enn kestion, dir li, "Be, kouma to sinp? L'homme le plus riche ki ena lor dounia la. Dir kouma to sinp?" Get so bataz, enn ti semiz, enn ti kanson jeans, enn ti soulie tenis dan so lipie. Normal, ki li roule? Ferrari, Porsche, Lamborghini, Rolls Royce, non? Ou Toyota li. Me pa normal, kan get so garson, enn de bann dimoun pli arogan ki ena lor later, pli extravagan ki ena lor later. Bann la dir li, "Be, intel, be, kouma to koumsa twa? To inb, to sinp, to lor later, ter ater, me to garson kouma koumsa?" Li dir, "Mwa, mo zanfan enn labourer, li zanfan intel, li zanfan enn miliarder." Ki vedir sa? Ki li pa'nn bliye kot li sorti li. Pa'nn bliye so pase. Kan li ti pe manz pomdeter bwi, li pa'nn bliye sa li. Vedir so latet inn kontign res lor, so latet inn res lor so zepol. Li pa'nn bliye, vedir sikse pa'nn mont dan so latet, kouma enn ta dimoun, enn ti kas Allah donn li, li vinn vantar. Enn ti sertifika, li vinn, li fer fakar. Enn ti zafer anplis, finalman, li koumans anvole lor lesiel. Sitan li ena larogans dan li. Abe, ala get sa dimoun, kafir sa, kafir. Vedir ki li res inb kan li pans kot li ti ete ziska zordi ankor parey. Ziska zordi, finalman, li pran so larzan, li donn malere. Alor, donk, kan ou konn lepase, sa fer lefe lor ou. Kan ou konn sakrifis, an premie Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so bann madam. Allah subhanahu wa ta'ala, ou kone ki dir dan Koran? Allah subhanahu wa ta'ala, li pa inzis li. Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya nisa an-nabi." O bann epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam. "In kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha, fata'alayn." Si zot anvi, parski Allah pa anvi anbaras sa bann madam. Parski se lalit Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Lalit pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ki Rasoul. Sa se so bann madam sa, pe akonpagn li dan dunya. Allah subhanahu wa ta'ala pa anvi anbaras zot, parski tou madam, parfwa zot anvi, zot si zot viv dan bien, zot get madam intel, get madam intel, zot get sa ena pe abiye, sa ena pe al promne, sa ena pe gagn trankilite, li pe al dormi trankil, li pe leve trankil. Nou insan, Allah subhanahu wa ta'ala kone li. Allah subhanahu wa ta'ala apel zot, "Ya nisa an-nabi." O epouz, bann epouz, Aisha radiyallahu anha, e bann lezot ankor, "In kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha." Si zot anvi bienfe dunya, zot anvi larises dunya, zot anvi bann bizou dan dunya, fata'alayn, vini mwa, mo pou donn zot. Kisannla pou donn zot? Rabbul Alamin. Se li ki kapav kouver zot avek enn montagn diaman. "Fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila." Vini, mo donn zot tou seki zot anvi. E mo donn zot trankilite. "Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulah." Me si zot anvi swazir, mo kit zot sa dan zot lame, zot swazir. Allah pa pou ankoler ar zot. Parski nou insan, Allah subhanahu wa ta'ala zame inn inpoz sa lor zot. Inn inpoz sa mision la lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor si zot anvi swazir, si zot pa le sa, zot anvi swazir Allah, zot anvi swazir so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot anvi swazir rekonpans la, mo gardi dan lodela, donk Allah subhanahu wa ta'ala pou donn zot, swazir zot. Be zot ti ena difikilte, parski zot swazir pou res avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pou siport li, pou sibir ansam avek li. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so bann epouz. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so bann konpagnon. Kan se sakrifis, dimoun vinn mizer, sahaba vinn mizer pou Allah subhanahu wa ta'ala, pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakar tir tou so rises, Omar tir lamwatie so rises. Vinn devan Rasoulillah sallam, met sa devan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kit tou. Bliye zanfan, bliye zot tou. Bliye madam, e madam osi donn koudme, pran tou ale. Kifer? Parski Abu Bakar, ki to'nn kite? Mo'nn kit Allah avek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? Zot ti pe viv, parski zot ti kone ena enn mision ki pe atann zot. Allah subhanahu wa ta'ala, li kone li kot sa li'nn met sa risalat. Kifer pa'nn desann risalat dan Lafrik? Kifer pa'nn desann sa profesi dan Langleter, dan Lamerik, dan Lafrans, parmi bann Eropeen? Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li kone, Allah pe dir, "Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata." Allah, li kone kot sa li plas so mision. Sa dernie mision, kot sa bizin plas sa. Parski Allah finn trouv dan sa bann Quraysh, sa bann Arab alepok, enn kalite ki pa ti ena okenn plas dan lemond, solidarite. Nou mor ansam, nou lev ansam. Sa ti inik parmi bann Arab sa. Zame li kit so profet. E mem bann islamolog dir, diferans ant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ek Isa alayhi salam. Kan Isa alayhi salam, kan Romin ti pe atak li, kan Romin ti pe galop deryer li, pou zot, zot inn fer konfizion ant Isa avek Zezi ki lor lakrwa la. Alor zot, pou bann konpagnon de sa profet, oubien dan sa moman ki ti gagn tre profet, nou pa konn sa sitiasion. Kot bann Romin pe galoup deryer Isa alayhi salam pou touy li, bann sahaba kote? Tou inn sove. Me kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti et pri an anbiskad dan transe de Taif, pe al fer lakonket de Taif, enn sel kout dan sa koulwar, de kote, enn lapli fles pe desann lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bann ki nouvo, bann Bedwin fek anbras Lislam, tou inn sove. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zis donn enn lord, "O mo bann sahaba, mwa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam." Tou vinn anvlop avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E isi, pa bon nou kasiet, parski dimoun koz move. Abou Soufian, tou dimoun koz move lor sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Konpagnon Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. So plas inn fini rezerve dan Jannat li. Enn ta dimoun koz move lor sahaba. Enn dimoun, so parkour ti koumsa, li ti enn lennmi pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Omar pa ti enn lennmi pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Omar ti enn lennmi pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Khalid bin Walid ti enn lennmi pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allah inn gid dimoun, Allah gid dimoun li, laport Allah ouver li. Ou kapav pli gran demon, Allah subhanahu wa ta'ala kapav dernie ler, Allah subhanahu wa ta'ala donn ou lagidans. Me Abou Soufian, Allah subhanahu wa ta'ala inn trouv dan li ena khair, Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li dernie ler. E ki kalite dernie ler li finn pase, ki enn aksion ou pou fer ou lexistans ibadat ou pa pou vo sakrifis de Abou Soufian radiyallahu anhu. Soufian, dernie ler, kelke zour dan Lislam, kelke semenn, kelke mwa dan Lislam. Ki inn gagne? Li finn vini sot lor Rasoulillah, blok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ena sahaba, so ledo inn ranpli ar fles. Abou Soufian gagn kout fles dan so lizie, li perdi enn lizie. Fi sabilillah. Perdi enn lizie, ti kapav kontign rod so rol, rod so konsiderasion. Li perdi enn lizie, ziska dernie ler, be, enn sel zafer ki li kapav montre li loner, li fier, li bon. Kifer? Li inn perdi sa dan sime Allah subhanahu wa ta'ala. Inn servi, inn perdi sa pou protez Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bann sahaba inn fer sakrifis. Inn fer sakrifis, kit ou landrwa, al dan Lafrik, persekision. Bilal radiyallahu anhu, lekor klose. Petet ou'nn fer lexperyans, ou pa'nn fer lexperyans, ou pa kone kan enn ros sof dan Larabi. Kan ros sof, zis ou'nn tande, sa ki'nn fer lexperyans kone. Kan ou fer sizda, ou pa kapav poz lame, ou pa kapav poz ou figir, ou figir pran dife. Lexperyans, kan sa saler 50, 54 degre inn sof sa ros, sa granit, ou poz ou lame, ou kwi. Imazinn, Bilal radiyallahu anhu, bann inn tal li lor sa ki zafer? Disab. E ou konn karakteristik disab? Disab, li ramas saler sa. Pa'nn gete kouma kwi pistas, dan ki kwi pistas? Dan disab. Imazinn sa disab ki'nn depas so 100 degre. Poz sa lekor lor la, lekor inn fonn. Ki li pe kriye, hein? Pardon, ayo? Ayo Bondie? Ayo mama? Ayo papa? Ahad! Kriye Ahad! Ahad! Dir Allah fos, dir Lat, dir Uzza, Al-Ahad, Ahad, dir inik, sa ki enn sel. Sakrifis sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sakrifis bann oulama. Apre bann sahaba, bann tabi'in, ki kantite lalit zot finn amene, ki kantite sakrifis, ena finn kit zot landrwa pou protez sa din, dan jihad fi sabilillah, li pa'nn retourne ankor. Laplipar kan inn ale, pa'nn retourne. Laplipar kan inn ale, pa'nn retourne. Bann oulama ki inn al a laresers konesans, ena inn ale, so zanfan ti ankor ti baba, ti pe alete ek zot mama, kan inn retourne, garson inn fini vinn gran net. Me dounia, zot pa ti kontan viv, zot pa ti kontan ena enn ti lakaz, enn ti madam, enn ti travay, fini sorti travay 3 er, res ek madam ziska tanto, tanto get enn ti foutbol, apre pran ti dite, al dormi, leve apre soley leve. Kisa pa ti kontan loze koumsa? Abe si zot ti fer kouma nou, nou fer, zordi nou pa ti pou la. Parey kouma nou zenerasion pa pou la. Nou zenerasion ki pe vini, li pa pou la sa. Parski nou pe fer kiksoz ki bann la pa'nn fer. Nou kontan, apel sa an angle comfort zone. Ti travay, anba lonbraz, anba nou ti parapli, parasol, dan ti loto, dan nou ti aircon, nou rant dan laba, nou ti parfin, nou sorti, nou swiy nou lame, nou rant dan nou loto, nou vini, nou bat de rakat. Kouma dir Allah, la dir, "Mersi misie." Tou kat sizda to'nn fer. Mersi misie, hein. Apre, ale, nou manz nou ti manze, pou nou dormi. Dodo, boner. Sa, fason nou pe viv, demin, sa zenerasion, pa pe prediksion sa, hein. Lerla pou dir imam pe fer predir lavenir. Inn fini arive sa. Al get dan Andalous, inn arive sa. Al tir leson, parski Allah ki dir nou sa. Fa'tabiru ya ulil absar. Tir leson, bann ki intelizan. Kometan nou dan Moris nou. Nou dan enn pei ki pa mem islamik. Nou 20 poursan o maximum dan sa pei. Kometan, pe al lor de siek edmi ki nou dan Moris. Ki bel lexistans nou ena la. Bann la dan Andalous, pandan kat siek, 400 bann ane, leta islamik. Andalous, Lespagn. Lespagn. Kan ou get Espanyol, ou trouve ena disan Arab ar li. Ou trouve so fizionomi, li pa gagn tre Eropeen li. Kan ou trouve Espanyol, li gagn tre Eropeen, li gagn tre Arab li. Kat siek, leta islamik, gouverne par sharia. Bann gran, gran oulama finn ena dan Andalous, dan Lespagn. Ibn Hazm al-Zahiri, enn gran, gran savan. Ti ena boukou bann alim, boukou bann libreri islamik, boukou bann din laba, boukou bann masjid. Me ki inn arive? Kot zot ete? Ki inn arive? Sa bann zenerasion apre finn fer parey kouma nou, nou pe fer zordi. Nou pe viv pou zordi. Nou pa pe viv pou demin. Nou bizin viv pou demin. Ki apel viv pou demin? Nou bizin viv pou nou zanfan demin, pou nou madam demin, pou nou fami demin. Nou size pa marye sinon, frer. Vreman, nou size pa marye. Si enn misie, li pa konn so responsabilite vizavi so madam, pa responsabilite donn li enn linz pou id, nou pa pe koz sa la. Responsabilite ki demin, si mo mor, ou inn deza koze kot madam sa? Se pa kouma li apele, Roukia, se pa Nourjahan, pa kone kouma li apele. Be ou inn deza dir li, Roukia, Nourjahan, be si mo mor, kouma to pou viv, hein? To pou kontign fer namaz? Ou inn deza koze kot madam, si ena ki ena madam. Bizin, bann sahaba ti pe koze, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe koze kot so madam, si mo mor avan, swa si to mor avan. Parski sa enn vre, vre relasion sinser. Ou bizin koze kot madam, ou bizin koze kot zanfan. Ou bizin fini prepar pou lamor, parski lamor la pa pou atann sa. Nou pa swet nou mor dan enn sitiasion kot nou kit nou madam ater, nou zanfan ater. Se pa dan nou kontrol sa, bay. Si ti dan nou kontrol, nou ti kapav gagn ti sekirite osi, kot dan nou kontrol sa? Taler nou mor. Demin nou mor. Kot nou pa atann, nou kit nou madam ek enn montagn det. Nou kit nou zanfan ek enn ta lamerdman. Pa dan nou kontrol sa. Me omwin, omwin avan nou ale, gard zot relasion avek Allah. Gard zot relasion avek sa din. Kontign, fer zot pran zot langazman, si vreman to kontan mwa, ou kontign obeir Allah. Kontign res, gard mo latet ot, kontign res enn vre mizilman, enn bon mizilman. Kouma mo amenn zot, kontign amenn bann zanfan. Bizin koze sa bann kitsoz, bizin koze sa. Sinon, si nou pa koze, kisannla pou koze? Kisannla pou koze ar nou madam? Kone ki bann pou dir nou madam, e ta, to ankor zenn ta, tir sa sifon lor to figir la, tire. Kouma ou mor, ou madam ankor zenn, 28 an, inn al met enn parda, premie konsey, dan so prop lakaz mem pou dir li to ankor zenn, al travay aster, tir tou. Al travay. Isi pou diab la, ki pou fer? Garson la osi parey. Tou pou ale sa, dounia koumsa, koumsa arive sa. Alor nou, nou bizin prepar nou, kontign amenn sa, vedir sa pwa, zenerasion apre zenerasion sa. Zot inn fini zot. Rijalun sadaqu ma ahadullah alayh. Allah subhanahu wa ta'ala dir bann zom, Allah inn apel zot bann zom, bann vre zom, ki zot finn fini realiz zot langazman avek Allah, zot inn fini ale zot. Laha ma kasabat, wa lakum ma kasabtum. Fini seki zot inn fini fer. Bon e move, zot inn fini. Bann sahaba, bann profet, bann sahaba, bann oulama, zot inn fini. Kontign ris sa pwa la ziska nou. Aster nou pa kav trair sa zefor par deryer. Kouma nou trair sa nou? Nou bizin kontign pous sa devan, o maximum, ziska dernie. Ziska mem ena dimoun dir, ena bann sahaba, sitan zot ti konvink dan sa mision ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn koumanse, ki avan, depi Adam alayhi salam ziska Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot ti konvink. Zordi pe koz, sipa, kisannla Christophe Colomb trouv Lamerik. Sa enn foste sa. Pa exist sa, manti sa. Laplipar bann konket, bann dekouvert, se mizilman ki'nn fer. Me sa se kiltir eropeen sa. Li servi mizilman, li servi arab, apre li met so nom la. Boukou bann liv, zot kokin liv dan Lirak, dan Bagdad. Apre, zot tradir li, zot met zot nom. Tou bann dekouver ti ena enn marin arab ki ti gid sa bato. Me selman loner vinn pou komandan bato, kapitenn bato. Christophe Colomb ti ena Arab lor so bato. Avan mem, boukou avan Lamerik ti fini dekouver sa. Gengis Khan, mousalman, bann mousalman finn regn lor sa lemonn. Kifer? Zot ti sinser avek Allah. Zot ti sinser avek Allah subhanahu wa ta'ala. Partou, pa zis Arab, Sinwa. Sinwa, sa pei zordi, 1 miliar pase, kone ti dirize par mousalman. Sef larme ti enn mousalman. Al lir listwar. Pli gran navir de ger, Lasinn, Sinwa, mousalman. Letan ou get so foto, ou dir, "Subhanallah." Labarb! Labarb! Kifer? Sunnat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Zot ti konkerir partou. Lemonn ti kontrole par mizilman. Me selman zame inn fer dimoun ditor. Zame inn touy dimoun pou nanye. Zame inn fer personn persekit personn. Me Lislam inn zer sa dounia, kifer zot ti sinser avek Allah. Zot ti sinser avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Zot ti sinser dan zot din. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot, vedir izzat dan dounia, dan axirat. Me nou, frer an Islam, nou deles tou. Nou lafors, se pa dan nou kantite sa. Ena pli boufon dir, "Non, mo manz bef, mwa." Nou mousalman, nou pa per zot, nou, nou manz bef. Pena enn ta figir dir sa dan Moris. Ah, nou per sa bann la, nou, nou manz bef. Nou lafors pa dan bef, frer. Nou lafors pa dan kantite. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Konbien ti group inn fer viktwar lor gran group? Viktwar pa depann lor kantite sa. Viktwar pa depann lor manz bef, lot la manz legim. Viktwar baz lor iman. In tansurullaha yansurkum. Si nou ed Allah, Allah pou ed nou. Ki vedir ed Allah? Si nou obeir Allah, nou lafors dan nou lobeisans. Koumsa kafir pa bizin touy nou, li. Nou ki pe fer erer. Nou pe al touy kafir, nou pe al galoup par isi, nou pe al met bonm par laba. Nou, nou lafors, nou pe kit li dan nou lame. Nou pa pe kone. Viktwar la trouv dan nou lame, nou pe al rod viktwar andeor, nou. Viktwar la dan nou lame, zis pratik din la. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Si zot ed Allah, zot obeir Allah, Allah pou ed zot e li pou fer zot gagn, vedir lanpriz lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina in makkannahum fil ard aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar. Lotorite, ala so kondision. Fer salat, donn zakat, ordonn lebien, anpes lemal, koumans par oumem an premie. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou viktwar, donn nou seki finn donn avan. Pa ti ena non mizilman. Mousalman ti enn ti pogne, li pa ti 1.6 miliar kouma ena zordi. Ti enn ti pogne mousalman. Me selman pourtan ti kontrol lemonn, kouma, hein? Partou. Partou mousalman ti kontrol lemonn. Kisannla ti kontrol Lenn? Kisannla? Afrikin? Kisannla ti kontrol Lenn pandan de siek? Pa mousalman mem? Kisannla inn kontrol Lasinn? Pa mousalman mem? Kisannla inn kontrol lenor Lafrik ziska anba? Pa mousalman mem? Partou mousalman. Pourtan ti enn ti pogne. Ziska mem bann istorien, bann vre istorien dir ou, laz nwar de listwar, zot ti dir ou Dark Age. Anfet, pa Dark Age sa. Kan get listwar ant 1000, vedir, apre Isa alayhis salam, ziska de trwa siek, pa Dark Age sa. Lislam ti kontrol Lerop ziska ki lakonket islamik ti ariv 80 kilomet avek Pari. Qadar Allah, Allah so dekre inn koumsa, Allah so sazes li vas, ki bann la ti bizin retourne, parski ti ena enn soulevman a linteryer Leta Islamik. Bizin, vedir sipor. Larme bizin retourne, me larme ziska kot sa ti arive? Fini, pok pok, tou bann lerwa dan Lerop vini, bizin vinn ansam, kouma pou kontrkare sa monte de Lislam. Parski nou ti sinser avek Allah, nou ti sinser dan nou relasion avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou ti obeir Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, frer an Islam, alor sa se enn rapel tre inportan. Vit vit, nou koz lor sa kado ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa kado, sakenn dapre zot iman, definitivman, sa kado la pa'nn rezerv pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pou tou dimoun Allah donn kado. Pou tou dimoun Allah donn kado. Selman, nou pa anvi trouv kado Allah. Kado pa selman vinn dan form larzan, sa, frer. Kado vinn dan tou fason. Kouma enn kado, ou ti kapav fini mor anba enn bis la. Ou pa kone ou, Allah inn fini protez ou kouma kado sa, ou kado Eid, ou ti pou rant anba larou bis la. Me sa ou pa kone, ou pe marse gayar. Se enn kado Allah inn donn ou, parski Allah li protez nou an sign de rekonesans. Allah subhanahu wa ta'ala inn protez ou zanfan, ti kapav tom dan ladrog deryer ou ledo, kot ou ti kapav kontrol li. Inn fini, zanfan inn fini met dan so koka, inn fini met fini ladrog, zis ti bizin bwar sa. Allah subhanahu wa ta'ala inn fer sa boutey la deryer ou ledo. Se li ki ni'mal mawla wa ni'mal wakil. Le meyer garan dan ou labsans, se Allah subhanahu wa ta'ala. Inn fer sa boutey koka la tom anba ou zanfan pa bwar. Ou pa kone ou. Ou kone koumsa konbien santenn kitsoz pas deryer ou ledo? Parski Allah li trouv tou sa ki devan ou, sa ki deryer ou. Konn tou li, li ena kontrol lor tou. Parski ou lev lame avek Allah. Yer swar ou ti lev lame avek Allah, ou dir, "Allah, protez mwa, protez mo madam, protez mo zanfan." Be Allah inn proteze, me selman lengratitid dan nou. Nou, nou baz ki Allah done, vedir kan mo gagn plot biye dan mo lame. Papie sa, frer. Ou gagn enn plot biye dan ou lame, me selman li pa avans ou nanye, pa'nn trouve la. Soz, bay, sepa ki, kouma li apele, 3 milion inn gagne, ki inn ariv so biye? Kot inn ariv so biye? Kosion li pa pe gagne. Koumsa konbien ena? Pa konn so non, enn ta koumsa ena, mousalman, pa mousalman tou. Zoli, zoli non zot ena. Abe, lespri bizin ouver, gete, trouve. Larzan pa neseser profit nou sa, frer. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li rekonpans nou dan sakenn so fason. E Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav rekonpans nou dan kitsoz ki nou pa atann. Zordi, dimoun napa koz sa parski nou napa krwar dan mirak. Nou pa krwar dan qadar Allah. Nou vinn tou zafer materyel. Kado osi, nou bizin gete Allah. E Allah pou donn twa kado. Laylatul Qadr, li lev so lorye, li rod bizou. Li rod biye. Tou zafer materyel, ki mo pou gagne an retour? Non, Allah subhanahu wa ta'ala kapav osi donn ou materyel. Konbien inn gagne? Allah kapav donn ou osi materyel, si anvi, si ou demande. Allah subhanahu wa ta'ala donn kitsoz ki ou pa atann. Zordi nou aret tann karamatul awliya. E, suna jamaat sa, pe koz karamat wali, tablig sa. Kifer? Sitan nou lwin ek din. Kan ou koz serten kiksoz, bann la dir, "E, tawhid sa?" Parski tawhid, inn aret krwar dan mirak li. Tawhid, enn lot size, inn akoz sa. Bon. Inn aret krwar dan mirak, inn aret krwar tou zafer vinn materyel li. Zis li, moudjahid Facebook. Fer jihad toulezour li, lor Facebook. Tann so dialog, kouma li lem komandan de ger. Me selman kot li ete, dan so lakaz, anba so ti biro, pe fer jihad. Ala nou halat. Karamatul awliya, Allah so kado la, li pe atann pou pran. Me selman ou pa pran. Karamatul awliya, lontan dimoun ti pe rakonte, ou kapav fer, ou kapav krwar boufon, ou kapav krwar mo fou la, si mo dir ou. Me konbien dimoun, yakin, sila la, ou pa pou krwar parski ki fer nou lwin. Ena dimoun kapav, par permision Allah, Zohar la dir ou, pli tar nou zwenn Asar, mwa pou la, mo pou fer salat Makka. E li fou sa. Ou trouve, ou pe riye. Kan fer salat Makka, ou sorti Zohar, ou fer salat Makka, Asar. Sa se karamatul awliya. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn sa, sa ki li anvi. Pena personn gagn drwa dir li kifer. Kan li anvi. Si Allah anvi avoy ou Makka la, Maghrib, ena kikenn ki a dir non? Allah subhanahu wa ta'ala anvi. E konbien inn arive dan, pa hamari kitab, hein? Hadis Bukhari pe koz ar ou la. Konbien mirak finn arive, finn anrezistre pou trouve. Enn de bann lexanp dan Koran, Allah pa'nn mete, Maryam alayhas salam ki ti profet li. Maryam ti profet, ti profet nanye li. Li ti enn dimoun kouma tou dimoun, me selman ti dan lobeisans Allah. Li ti prop. Zakaria inn etone, "Ya Maryam, anna laki hadha?" Kot to'nn gagn tou sa manze? Ki li dir? Pa profet sa, insan normal. Li dir, "Qalat huwa min indillah." Sort kot Allah, dan jannat pe vini la. Pa'nn gagne? Konbien bann dimoun, Ashabul Kahf, trwa bon dimoun, inn rant dan lakav, enn ros sipa konbien santenn tonn inn fini bous sa lakav la. Kouma zot inn sorti, hein? Derrick, Caterpillar, zis inn lev lame, wallah, vans sa par to koudrat. Si to'nn satisfe avek tel aksion, tel aksion, vans sa. Ros la pa'nn vanse? Kisannla vans sa? Mwa? Allah subhanahu wa ta'ala inn vans sa. Be ki ete sa? Pa enn mirak sa? Omar bin Khattab radiyallahu anhu, kouma ti pe telegid so lager li? Omar bin Khattab radiyallahu anhu, profet li? Pa profet li, li enn sahabi. Kouma li ti pe kominik avek so bann komandan dan lager? Li mont lor minbar Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li koz avek Khalid. Khalid kote? Dan Irak. Khalid pe tann lavwa Omar, fer sa, pa fer sa, fer sa, pa fer sa. Hein? Ranpli dan hadis Bukhari, karama. Ena bann sahaba ti pe marse, Allah Subhanahu wa Taala avoy enn lekleraz pou onor zot, pou zot mars dan lobskirite. Biensir, ena enn ta vakabon manter pou kouyonn ou, pou anbet ou, pou pran ou kas. Zot amenn rol wali, bann demon degize. Se pou sa ki nou bizin dan le zis milie. Pa tou dimoun ki vinn met zeroyom lor zot, enn badjou blan avek enn tok, dir ou wi, ou krwar, non. Bizin get bien. So reper se, Omar bin Khattab dir, kan to trouv enn dimoun pe fer mirak, pe anvole dan lezer, ziz so aksion, eski li dapre Koran ek Sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Si wi, se enn karama. Sinon, se enn seytan. Bizin get bien. Allah Subhanahu wa Taala, li done dan fason ki ou pa atann, me nou tike pou demann Allah. Nou tike pou krwar dan koudrat Allah. Allah Subhanahu wa Taala done, frer. Allah Subhanahu wa Taala, fer lexperyans, ena yakin dan Allah. Ena yakin dan kapasite Allah Subhanahu wa Taala. Li pa rezerve bann la, "Ah, sa mwa enn mekanisien, mwa sa enn imam sa." Pa baz lor la sa, zame ou souzestim ou. Gard ou konfians dan Allah. Atas ou relasion avek Allah Subhanahu wa Taala. Konsolid sa relasion. Ou enn vander pistas, ou enn ti mekanisien, ou vann ti latwal lor sime, ou enn alim, ou enn imam, nou relasion ki Allah dir, "Inna akramakum indallahi", ki, saki ena pli gro sertifika, saki meyer divan Allah, saki so kouler pli for, saki so lizie ble, "Inna akramakum indallahi", ki, "Atqakum", selwi ki ena plis taqwa. Ti ena enn alim avek enn jahil. Jahil la pa konn nanye li. Sak kou li vinn demann masla, "Ki mo bizin fer, ki mo bizin fer?" Alim inn fatige ar li. "Ki mo bizin fer?" "Fer bismillah kan to fer tou zafer." Me jahil li ena yakin li. Jahil ena yakin. Si zistwar la otantik, alhamdulillah, pa drol, me ladan se leson, yakin. Biensir, kiksoz ki otantik. Parski bismillah, ena barakat Allah Subhanahu wa Taala. Jahil, tou zafer bismillah, ena yakin ki, kouma ou koumans enn zafer avek nom Allah, Allah, so barakat, so benediksion pou ladan. Be li pena, li mizer, li pena transpor, li fer bismillah, li mars lor larivier. Enn zour, pe bizin ale, li al get alim osi parey, nou ale. Tel plas, ale, alim pe rod bato, bato kote. Li dir, "Bismillah, alim." Li fer bismillah, li pe marse, alim, "Bismillah", be alim ki ale. Alim zis koze li. Alim zis koze, papa o. Se pa zis koze, savedir pa enn kestion alim, pa alim, se enn kestion ou leker avek Allah Subhanahu wa Taala. Si ou ranforsi sa relasion, ou pa pou atann, ou fer lexperyans. Frer, nou pa meyer ki zot, zot pa meyer ki nou, personn. Sa, nou relasion ant nou avek Allah personel sa. Zordi e demin, kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, yawman wa yawm. Zordi ou kapav pros avek Allah, demin ou kapav lwin avek Allah. Nou pa kapav dir enn dimoun, enn extra bon dimoun, nou pa konn demin. Zordi mo kapav sitan pros avek Allah, mo trouv sertenn kiksoz manifeste dan mo lavi. Demin mo kapav dezobeir Allah, mo retourne, parski iman li monte, li bese sa. Li pa fix sa. Nou pa profet nou, pou nou iman kontign grinpe, li pa bese. Nou pa profet nou. Zordi nou for dan iman, demin nou feb. Zordi nou fer Allah kontan, demin nou fer Allah ankoler. Me zour ki Allah Subhanahu wa Taala kontan nou e nou pros avek Allah, boukou bann kiksoz pas dan lavi extraordiner ki ou pa atann. Ki ou pa atann. Konbien dimoun, frer an Islam, mwa, lexperyans personel, mo temwagn devan mwa. Plas kot pena sa nouritir, dan sa pei pena sa nouritir. E dimoun pa fer sa nouritir. Ba la dir, dimoun la dir, "Mo anvi manz sa, hein." Wallahi, laport tape, enn dimoun amenn sa pou li. Kouma sa, hein? Ki ete, mazik, sorselri? Non, sa se ki Allah, "Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighayri hisab." Allah li nouri san okenn rann kont. Pa bizin rann li kont, li nouri ou li. Yakin. Ou bizin ena yakin dan Allah Subhanahu wa Taala. Alor, se pou sa ki Allah Subhanahu wa Taala, Allah inn ankoler kan zot inn repros Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ki zot inn dir Rasoulillah sallam? "Inna a'taynaka al-kawthar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwa al-abtar." Kan so garson inn mor, Al-Qasim, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so garson inn mor. Li pena garson, ena kat tifi. So de garson, ena bann ulama dir ena trwa garson, ena dir ena de garson, At-Tayyib, Al-Qasim, At-Tahir, ena dir sa de la mem non sa. Alor, so bann zanfan inn mor, li pena garson. Bann Arab, nou kone kouma zot ti kontan garson. Ena bann kominote arab ti pe touy zot tifi tou, dezoner. Pou zot, loner se garson. Kifer garson, sa dizan garson pou gard zot legasi, zot nom pou reste, et cetera, et cetera. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so garson mor, bann la fer boufon li, get sa. Fini. Allah, enn disgras. Pena okenn dibien dan li. Fini, so rol fini lamem. Allah subhanahu wa ta'ala inn trouv Rasulullah sallam inn afekte ar sa, parski anbarasan sa. Me Allah subhanahu wa ta'ala, alor finn retourn zot, finn montre zot ki non, zot inn get zis enn sel kote, bonte divinn, mizerikord divinn, pa get dan enn sel kitsoz sa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, so sazes li vas, li gagn garson ankor. Li pa infertil li. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li gagn garson ankor, li pa gagn Ibrahim? Apre komie tan, dan Madina, li gagn Ibrahim, ti garson, ki Allah finn teste li, inn repran li, kifer? Parski profet, Allah so sazes, eski li pou kit enn zanfan profet lor later, kouma sa pou deroule? Allah subhanahu wa ta'ala inn ramas sa bann garson. Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sifi kom le dernie profet. Alor, donk, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna a'taynaka al-kawthar." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, revelasion desann lor li, inn bes so latet. Apre kelke minit, li retourn, vedir, ver so bann sahaba, sourian. Bann la dir, hadis Bukhari, bann la dir, "Ya Rasulullah, kifer to sourian?" Li dir, "Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa al-Kawthar." Isi, al-Kawthar, dan langaz arab, Kawthar vedir kado, ranpli avek dibien. Pa zis sa kado ki bann dimoun dir nou Kawthar, vedir sa basin. Sa se enn de sa bann dibien ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lor dunia, ki kantite dibien Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn gagn? Boukou dibien. Pli boukou ummat, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laylatul Qadr, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi'raj, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tou bienfe, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imamat dan Baytul Muqaddas, tou 124 000 profet deryer li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tou kitsoz, Suleyman alayhi salam inn demann enn rwayom pli pwisan ki ena. Ki li'nn gagn? Li'nn gagn djinn, li'nn gagn shaytan kom so esklav pou obeir li. Wa mina sh-shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna dhalik. Shaytan finn vinn esklav, ki Allah inn kontrol zot, inn met zot kom esklav pou servi Suleyman alayhi salam. Me kisannla solda Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Solda Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se bann solda depi lor lesiel, bann malaika. Solda pou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Komie konba, sahaba pe asize, pe ek zot sab, zot tann Jibril dir, "Hayzam." So, nou ale Hayzam. Hayzam se seval de Jibril alayhi salam. Pa trouve, tann zis lavwa, tann sabo, tann sab, trouv lekor pe sote. Kone kisannla? Ki Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, "Yumiddukum bi alfin minal malaikati munzilin." Allah pe anvoy 1000 anz, 3000 anz, solda pou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan problem de Taif, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe segne abondaman. Li gagn kout ros. Allah subhanahu wa ta'ala avoy enn solda extra pwisan, pena pwisan, pa konpran so pwisans sa solda la. Li dir, "O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah inn deleg mwa ver twa. Mwa, mo kontrol sa bann montagn, zis mo anvi kraz zot, donn mwa lord, mo kraz sa montagn ansam, mo fini zot tou ansam." Solda, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li gagn tou dunia, me selman dunia la, li pa'nn les li dan so leker, inn met dan so lame. Larzan, ou'nn tande, komie nou'nn koze? Komie miliar Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn gagn? Li'nn gagn dunia net, me selman li pa'nn les dunia inflians li. Dan akhirat, ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki loner li'nn gagn? Zot pe koz dezoner. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, premie dimoun ki pou rant dan paradi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan tou dimoun pou plengne zour qiyama, Adam alayhi salam pou plengne, Ibrahim alayhi salam, Khalilullah pou plengne, Mousa alayhi salam pou plengne, sakenn pou dir, "Nafsi, mo pa kapav, ale, al rod enn lot dimoun, mwa mo dan difikilte." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, shafa'atul kubra, pli gran, le pli gran e le pli onorab de tou bann intersesion, se shafa'at Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam pou tou insan e tou djinn e tou profet. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou monte pou al kot lesiel, devan Allah so tronn, li pou fer enn sizda ki Allah subhanahu wa ta'ala pou satisfe avek li. Allah subhanahu wa ta'ala finn dezign enn paradi ki sa plas, personn pa kapav panse, pa kapav fer similasion, pa kapav konpran mem. E meyer de tou plas, Al-Wasila, enn plas extraordiner ki rezerve pou enn sel dimoun e san dout se rezerve pou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn onor li dan tou fason. Zot inn get zis li pena zanfan, be Allah so sazes sa. Li kone kifer li'nn pran so bann zanfan dan sa laz, kifer li pa'nn les zot viv. Allah so sazes. Parfwa li tousel kone kifer li meyer koumsa, e de tout fason li meyer dan sa fason. Inna a'taynaka al-kawthar, e enn de bann pli gran kado ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gagne, sa basin. Le jour du qiyamah, hadis Bukhari, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa enn basin ki so bann goble li osi nonbre ki bann zetwal dan lesiel. Zordi nou pa, subhanallah, ou dir enn zanfan, kan to'nn get lesiel? Pa get lesiel. Pena. Nou leker inn vinn ros. Nou nepli get lesiel. Lontan tou zanfan ti pe get lesiel. Tou zanfan ti pe asize, ti pe admir zetwal. Zayyannaha bizinatinil kawakib. Allah subhanahu wa ta'ala finn anbelir lesiel pou ki zafer? Pou gete, pou dir, subhanallah, hal tara min futur? Eski ou trouv ki defo ladan? Farji'il basar. Retourn al gete grander Allah subhanahu wa ta'ala. Nou nepli get lesiel nou. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sa goble ranpli lontan, kan pa ti ena lalimier, ou pa kapav mem konprann ki kantite zetwal ki ti ena dan lesiel. Zordi avek polision, avek lader, ou pa trouv bann zetwal. Ranpli ek sa lesiel. Me sa basin, kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir dan hadis Bukhari, so larzer, depi Madina ziska Aden, ziska Yemen, so larzer, so fonder, Allah tousel kone ki kantite fon, ki kantite delo ena ladan, enn gorze pou sifi pou sak dimoun. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, zot zwenn mwa laba, sa li spesifikman pou sa oummat, so faver ki Allah finn donn zot, ki zot pou al zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, sa zour kot sak dimoun pou vinn avek so lider, e lider sa oummat se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor li pou akeyir bann dimoun pou donn zot sa gorze delo ki a zame zot pa pou aswafe. A zame, sof enn sel dimoun ki pou et prive, bann ki'nn fer bida. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, bann anz dir, sa bann la pa les zot koste. Ya, o entel, mo bann sahaba, mo bann dimoun sa. Dir, to pa kone ki inovasion zot fer deryer twa? Alor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, sorti. Me sinon, sa se enn privilez ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam gagne, sa basin de Al-Kawthar, inna a'taynaka al-kawthar, fasalli li rabbika wanhar. Rekonesans. Allah subhanahu wa ta'ala pe montre kouma nou exprim nou rekonesans pou Allah. Nou rekonesans pou Allah, parmi ladan salat. Sa se pli gran rekonesans ki nou kapav ena pou Allah subhanahu wa ta'ala. Pli gran rekonesans ki Allah inn kree nou, inn fer nou ne dan lakaz enn mousalman, inn fer nou grandi avek iman, inn fer nou zordi pe viv pandan Ramadan. Rekonesans, se pa dir alhamdulillah selman, se pa dir, wi, mo kontan Allah, wi, pena okenn God exepte God. Non, vre rekonesans, se poz ou fron devan Allah subhanahu wa ta'ala sink fwa par zour. Sa se pli gran rekonesans ki ou kapav ena pou Allah subhanahu wa ta'ala, sa fron la bizin vinn frote devan Allah sink fwa par zour, depi Fajr ziska Salatul Isha. Sa se rekonesans. Sa se sinbol lobeisans pou Allah subhanahu wa ta'ala. Wanhar, e osi to larzan. Larzan, tir li, donn pou Allah subhanahu wa ta'ala. E pli gran depans ki ou kapav fer, ou sakrifie bakrid, Eid al-Adha, oubien sadaqa, koup enn zanimo, pou montre Allah subhanahu wa ta'ala ki ou latasman avek larzan zis dan ou lame sa. Li pa dan ou leker, tir li, donn li fi sabilillah. Donn, vedir, Allah subhanahu wa ta'ala, sa sign. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Donk, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn revel sa pou rekonfort Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e pou rapel nou ki so faver li gran e li partou. Nou, nou bizin rekonet so faver e pran enn desizion pou montre nou rekonesan vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Definitivman, si Allah inn vers so faver lor nou, pena personn ki kapav priv nou de so faver. Inna shani'aka huwal abtar. Vreman, bann ki pe fer twa ankoler, se zot, bann ki inn montre degou pou twa, bann ki finn fer twa fristre, bann ki finn montre zot lenmite anver twa, sa bann la ki inn koupe avek lamizerikord d'Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bann la ki Allah finn disgras zot, finn fini rezet zot, me pa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e pa selwi ki pou swiv semin de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Walhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat.